Khỏi sót cháo ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng lai ꞌcốn ꞌnớ. Hay ải ꞌếm ꞌpo ꞌme ꞌtếng phén đin ꞌTáy ꞌháu ới. ꞌMự ꞌnị ꞌló lỏ ꞌmự 12 ꞌcắm ꞌmướng hốc. ꞌSịn ꞌló lỏ cuông nhóm chủ kênh ꞌsúm khỏi ꞌló lỏ ꞌmí ꞌí là Ló Thuần ti vi. Lỏ khẳng ꞌí khăn ꞌnhính nhóm share ꞌsúm khỏi ꞌnị. ꞌSịn ꞌnớ phua ꞌmía ꞌló ꞌcọ ꞌpá căn dươn. ꞌSịn ꞌcọ đảy lăng ꞌhướn chăn ꞌnưng. ꞌMự ꞌnị ꞌló lỏ ha đảy ꞌmự đi ꞌvến chăn. ꞋÍ ải sau ꞌló lỏ tổ chức ꞌdệt tỏng sản ꞌpán khảu. Tỏn ải tỏn ꞌnọng. ꞌSịn ꞌnớ ꞌcọ ꞌí ꞌló ꞌcọ cuông nhóm chủ kênh. ꞌMặc ỉn ꞌmặc ꞌmuôn nẳng nhóm ꞌsúm khỏi. ꞌSịn ꞌnớ ꞌmự ꞌnị lỏ ꞌsúm khỏi lỏ bứa ꞌmá kin lảu, bứa ꞌmá share. ꞌSịn ꞌkhạy ꞌnị ꞌló ꞌmới khỏi ꞌcọ so thay mặt ꞌí ải nẳng cuông nhóm ꞌsúm khỏi. ꞌÍ ải ꞌló lỏ chủ kênh Ló Thuần ti vi ꞌme khăn ꞌnhính ꞌnặn. ꞌTí lỏ khay lỏ ꞌdệt đảy lăng ꞌhướn chăn ꞌnưng ꞌpi ꞌnọng ới. Ăn lỏ ꞌhướn chăn lỏ ꞌí ải. Khay lỏ ꞌmự ꞌnị ꞌcọ khỏi ꞌcọ đảy ꞌmới bứa ꞌmá lỏ bạn bè nhóm share ꞌsúm khỏi. Ỉn khắp ỉn share ꞌchớ căn. Khu thứ nhất, lỏ ꞌmá ꞌmuôn nẳng ꞌí ải lỏ ꞌchí ꞌsúm khỏi lỏ ꞌmá tổ chức share. ꞌChí ỉn khắp ỉn share ải ꞌếm chắng ꞌcoi au căn tỏn ꞌlé ủng hộ. Khu thứ song, khay lỏ ꞌlụk ꞌnọng khỏi ꞌcọ so thay mặt cuông ꞌchua ꞌhướn. ꞌSịn ꞌnớ khỏi ꞌcọ so ꞌmới ải ꞌmới ꞌnọng ꞌtếng phén đin ꞌTáy ꞌháu. Phả ꞌlợt ꞌlé hên khẳng video ꞌsúm khỏi chia sẻ khửn. ꞌSịn ꞌnớ lỏ ải ꞌếm ꞌpo ꞌme chắng ꞌcoi au căn ꞌmá tủm ꞌmá ꞌpúa nẳng ꞌí nẳng ải sau, ꞌí ꞌló nẳng ꞌhướn ꞌdạp nẳng ꞌTáy Sơn Bóng nẳng bản Biên. ꞌPi ꞌnọng ới, ꞌsịn ꞌnớ khỏi ꞌcọ thay mặt. ꞌMự ꞌnị ta ꞌsứ ꞌlạ, ꞌpo ꞌme ꞌí ải sau ꞌmới ꞌhọt ꞌnớ ꞌcọ ꞌchí đảy ꞌnăng ꞌhọt chén ꞌhọt mơm căn. ꞌVa ꞌpo ꞌme ải ꞌếm bản lắc ꞌmướng cay. ꞌSịn ꞌnớ lỏ khỏi chia sẻ khẳng video ꞌnị khửn. Ải ꞌếm đaư báu đảy ꞌmới. ꞌSịn ꞌnớ hên video. ꞌSịn ꞌnớ lỏ ꞌlụk so thay mặt ꞌmới ải ꞌmới ꞌếm chén đảu ꞌnưng. Kéng ꞌva khỏi ꞌcọ ꞌchí đảy chén đảu. ꞌLụk ta ꞌsứ đaư ꞌchí au chén đảu ꞌnưng ꞌsứa ꞌpo ꞌsứa ꞌme ải ꞌếm. ꞌCọ ꞌva ꞌmới ải ꞌếm ꞌmới ꞌlụk ꞌcọ so phép ải ꞌếm ꞌpo ꞌme lai ꞌcốn. ꞌSịn ꞌnớ lỏ ꞌchí kin khảu kin ꞌngai ꞌsứa ꞌpo ꞌsứa ꞌme. ꞌSịn ꞌnớ khay lỏ lan ꞌchí ꞌmứa quay ꞌhướn hảư ꞌpo ꞌme ải ꞌếm bớng ꞌhướn chăn ꞌí Ló Thuần au căn tỏn ꞌlé ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Hế, ꞌhướn chăn ꞌhêng ꞌtẹ lo ꞌpi ꞌnọng ới. Ú, khăn ꞌnớ ꞌquá ꞌsúm ải ới. Ừ. Khăn mết ꞌquá ải. Hảo khăn ꞌnớ ải đé. Ừ, ải. Hên ꞌtẹ hên phướng đé ải đé. Ừ. Au căn ꞌmá ꞌmuôn. ꞌMuôn. Ừ, ăn hún ꞌnị chắng ꞌchư ꞌcốn. Ê, ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ꞌnọ. Ú, ꞌhướn ꞌí ải chăn ꞌhêng ꞌtẹ lo ꞌnọ. ꞌHướn ꞌdệt, nói chung kinh tế nẳng ꞌnặm ꞌlẹo ꞌháu ꞌló ꞌcọ kinh tế ꞌló bụk cà phê. ꞌPi ꞌnị ꞌló ꞌí ải ꞌló ꞌmí ꞌi ꞌngớn ꞌchí đảy ꞌhướn chăn ꞌpi ꞌnọng ới. Hay khỏi ꞌchí ꞌmứa quay cuông ꞌhướn hảư ꞌpứng ꞌpo ꞌpứng ꞌme ꞌlé hên cón ꞌnọ. Chào ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Ừ. Ê, khăn ꞌnớ ꞌquá. Ừ, hảo khăn mết ꞌnớ ꞌquá. Ừ. Khăn mết ꞌnớ ꞌquá. Ừ, hảo khăn mết ꞌquá. Ú, ꞌhướn chăn ꞌhêng ꞌnọ. ꞌChí đảy ꞌhướn chăn ꞌhêng ꞌtẹ lo ꞌí ải ꞌnọ. ꞌLé ꞌpi ꞌnọng ới, ꞌhướn ꞌí Ló Thuần ti vi ꞌnạ, nhẳn chăn ꞌtẹ lo ꞌnọ. ꞌI ꞌlạ ꞌmá mết tôm ꞌhướn báu ꞌchư lối điêu. ꞌMí kỉ tô ꞌlu. ꞌMự ꞌnị ꞌlụk ꞌmí kỉ tô ꞌlu ꞌlụk ꞌmá mết ới ꞌmí. Ui, ꞌsứ đi ꞌchái quay phim a. Cái đó ꞌlạ. Tầng một ꞌmí tầng hai khay ꞌlạ. Khỏi ꞌchí ꞌmứa quay tầng song hảư ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ꞌlé ꞌnọ. Ú, ꞌhướn ꞌí a. Bứa ꞌlạ chơn Panano ꞌsịn ꞌquá ꞌnị. Panano ꞌsịn ꞌnọ. Ơ, chơn Thái Cao a. Ê, chăn mết ꞌcọ ꞌchớ lo khay khỏi ꞌchí ꞌmứa quay tầng ꞌnưng. Hảư ꞌpi ꞌnọng ꞌlé, au căn tỏn ꞌlé ꞌnớ, ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Ú, ꞌhướn chăn ꞌhêng ꞌnọ. Ừ, đấy. Ừ. Tầng ꞌnưng khửn tầng song, ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ới, ꞌí đéo ꞌí chảu ꞌhướn ꞌnưng lăng dỏng ꞌquá ꞌnị. Ừ, ꞌí ꞌlạ phòng ꞌnưng. ꞌPo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ới, ꞌhướn chăn ꞌhêng. Ih ơi, lăng dỏng a. Ờ, ui. Hảư khăn ꞌnớ ih ꞌnớ. Ừ, hảư khăn ꞌnớ ꞌquá. Đé, ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ới, ih ꞌlạ ih a. ꞌMự ꞌnị ꞌló ꞌlạ ꞌhướn ih Ló Thuần. ꞌLạ ti vi ꞌlạ nhóm chủ kênh, nhóm share ꞌsúm khỏi, khay ꞌlạ ih ꞌló ꞌlạ ꞌdệt đảy. Pi ꞌnị ꞌló ꞌlạ kinh tế ꞌló ꞌcọ hoàn hảo cà phê. Đảy ꞌmứa ꞌsịn ih ꞌló ꞌlạ ꞌdệt đảy hăng ꞌhướn biệt thự ꞌnưng. Ôi, ꞌlạ song tơng. Út. Thế ꞌnớ ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng au căn tỏn ꞌlé, ꞌkhớn ih ơi, ꞌmứng ꞌdệt kỉ phòng ꞌcọ đi, khửn ꞌmá ꞌhướn ꞌnưng pên phòng ꞌcọ đi. Kỉ phòng? Sí ꞌphong. Ơ, sí ꞌphong ꞌnọ, kẻ ꞌpheng ꞌnọ, ꞌnhá ꞌphong. Khay ꞌmá ꞌtếng ꞌtếng ꞌchớ pên ꞌphong ꞌsịt ꞌnọ. Ơ, pên ꞌphong ꞌsịt. Ăn đé ꞌphong ꞌnưng, song ꞌphong, sam ꞌphong, sí ꞌphong, pên hả ꞌphong ꞌnọ ꞌquá ꞌnị a. Ơ, ꞌí ꞌlo ꞌla ꞌphong nả hóng cuông ꞌhịt ꞌtếng lăm. ꞌPi ꞌnọng ơi, ꞌí ꞌlo ꞌhịt ꞌkhóng, ꞌhịt ꞌtếng ꞌmóng ꞌkhóng ꞌtếng ꞌmuội ꞌkhóng ꞌtếng lăm ꞌháu. Thế ꞌnớ ꞌmí hóng ꞌmí ꞌcọ, ꞌpá đé ꞌpá ꞌtống. Hảư au ꞌmá ꞌtáng ꞌí ꞌla sơn Việt, sơn ỉn ꞌchăn máư, khăn ꞌnớ ꞌquá, ꞌnọng pi ơi. Phải ꞌla ꞌquá. Ơ, phải ꞌla ꞌquá, ꞌnọng ꞌcọ ꞌmá. Doi ꞌchăn ꞌhếng ꞌnọ. Đé ꞌpi ꞌnọng ơi. Hảư ꞌhướn. ꞌHướn ải đa dú ꞌchương ꞌchăn máư ꞌnị ꞌnọ. Ơ, khay tu ꞌmá đa hên sơn bóng khang dạp. ꞌLa ꞌchương hỉ ꞌchương ꞌchăn, điểm ꞌchăn máư ꞌhướn ải nả. ꞌPo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌí ꞌLó Thuôn ꞌdệt đảy ꞌhướn ꞌchăn ꞌhếng ꞌtẹ nả. Hảư ui, ứn mết ꞌnị. ꞌMá ú đé. Khay ꞌsịn đé ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng đé, khay ꞌsúm khỏi ꞌló ꞌla ꞌmá quay ꞌhướn hảư. ꞌÍ ꞌLó Thuôn TV ꞌnị hảư ꞌpi ꞌnọng ꞌlé hên ꞌlẹo khỏi ꞌchí ꞌlống pay ꞌhướn dạp chắng ꞌquá tỏn ꞌlé. Hảư ꞌí, ú, ꞌphong ꞌnị đa ꞌmí ꞌtáng ꞌlội ꞌsé dỏng dú cuông ꞌphong têm pay máư nả. Mải ꞌnớ, ꞌpứng ꞌí ꞌnọng ꞌnung ꞌlan ꞌnớ. Ú, ꞌnọ, lai ꞌí, lai ꞌphong khửn ꞌmá ꞌtếng. Phải ꞌla ꞌquá. Khửn ꞌmá ꞌtếng pên tô ꞌphong ꞌla ꞌnọ. Đây là tầng cổng là rất là quảng. Gửi ý ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ơi. Hảư ꞌdệt ꞌhướn ꞌchăn ꞌsịn khắp ải ꞌnưng ꞌcọ ꞌí. Ê ꞌlụk ꞌnhính. Ú, ꞌpi ꞌnọng ơi. Lé ê ꞌlụk ꞌpáư. Ê ꞌlụk ꞌpáư ꞌlạ, ê ꞌlụk ꞌnhính cốc. Ê ꞌlụk ꞌnhính. ꞌLụk ꞌnhính ꞌcọ ꞌchăn, ꞌlụk ꞌpáư ꞌcọ ꞌchăn, ꞌí chảu ꞌhướn ꞌcọ ꞌchăn. ꞌChăn, ꞌlan ꞌmá mết ên, ꞌhăn ꞌlẹo ꞌquá. ꞌCọ ꞌnặn ꞌmí ꞌnhính au phua pay ꞌcọ đi. ꞌMí ꞌnhính ꞌquá phua pay pên ꞌnhái. Phua pay pên ꞌnhái ꞌnị nả. Ên, ꞌhăn ꞌlẹo ꞌquá. ꞌLan phả ꞌhại ꞌsịn ꞌló. Lé chảu ꞌhướn ꞌnọ, ꞌhướn ꞌnọ ꞌcọ ꞌchăn, chảu ꞌhướn ꞌcọ ꞌchăn, ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ꞌnọ. Ăn ꞌnị ꞌla ꞌí ꞌchăn ꞌnhính cuông ꞌlội ꞌsé ꞌsúm khỏi. ꞌMự ꞌnị ꞌló ꞌla pên ꞌí ꞌcọ ꞌchí khửn sơn khảu ꞌsé ꞌló ꞌpi ꞌnọng ơi, chắng ꞌcọ au căn tỏn ꞌlé ꞌnớ, ꞌchí ꞌmuôn ꞌhêng ꞌnọ. ꞌHướn ꞌchăn ꞌcới nả. Khá ꞌnị ꞌí Thuôn ơi, ꞌmự ꞌnị ꞌtẹ ꞌí ꞌcọ ꞌmới ải, ꞌnớ ꞌmới ꞌnọng bản, đắc ꞌmá dăm, đắc ꞌquá ꞌí ꞌnọ, ꞌtẹ lo ꞌí ꞌnọ. Hê lo ꞌmới au ꞌí ải lai pả, ꞌtẹ ꞌnớ ꞌmới lai ải, lai ꞌnọng bản, đắc ꞌmá tôm, hảư khăn ꞌnớ. Hảư khăn ꞌnớ ꞌnọng ꞌnớ. Hảư khăn ꞌnớ ꞌnọng ꞌnớ. ꞌÍ lo dúng ꞌtưa ꞌcốn ꞌhại nả. Sau khe dúng ꞌtưa ꞌcốn ꞌhại hên ꞌmự ꞌnị lo. ꞌPi ꞌnọng ꞌnọ, khay pay ꞌí, pay ꞌcọ dạp. ꞌNọng ꞌmướng ꞌtẹ, ꞌpi ꞌnhính ơi, ꞌmặc ꞌvặn nghỉ, ꞌhao ꞌchương căn ꞌpá ꞌnớ ꞌnị, hảư khăn ꞌnớ, ꞌmướng ải ꞌnớ. Hảư khăn ꞌnớ. Mải khay au căn pay ꞌcọ ꞌhướn dạp ꞌpi ꞌnọng. ꞌÍ Thuôn ơi, ꞌmá ꞌcọ ꞌpi ꞌnọng ꞌcọ. ꞌMá ꞌcọ ꞌpi chụp ảnh cho ꞌnọng kiểu ꞌcọ. Alo. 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 ꞌÍ ơi, khay ꞌnặn ꞌmự ꞌnị ꞌnọ, ꞌmự ꞌmuôn ꞌhướn ꞌí. ꞌPứng ꞌnọng ăn ꞌmuôn ꞌhêng. Khay ꞌnọng ăn ꞌmá cắp phua cắp ꞌmía, cắp tô ꞌlụk ꞌnọi. Phả ꞌhụ khuôm ꞌnọng au khuôm, phả ꞌhụ ꞌchăn ꞌnọng au ꞌchăn, ꞌmá ꞌnọng hên. ꞌHướn ꞌchăn ꞌí ꞌmuôn ꞌnưng. Khăm ꞌva lo ꞌchua ꞌhướn, ꞌchua ꞌhướn ꞌnọng lo báu ꞌmí săng ꞌvạy. Khay ꞌla muối thuông bó, muối tô ꞌlụk ꞌmá mết. Khay ꞌnọng au kỉ thuông bó ꞌnị ꞌmá tẳng hảư ꞌí lo ꞌhướn nả phả mẳn. ꞌDệt kin phả ꞌtoi ꞌmá khửn. Phua ꞌmía ꞌnọng ꞌcọ báu ꞌmí săng tẳng ꞌí lo ꞌdệt kin ꞌmá khửn ꞌnớ ꞌí ꞌnớ. Hảư khăn ꞌnớ ꞌnọng ꞌnớ. Khay ꞌnị cố gắng ꞌcọ khay pên nả ꞌdệt ꞌhướn ꞌchăn lo. ꞌMí ꞌquá ꞌmí cắp ꞌmá tẳng ꞌí lo, hảư khăn ꞌnớ ꞌnọng ꞌnớ. Hảư khăn ꞌnớ ꞌí ꞌnớ, mải ꞌnớ ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng. Khay khỏi ꞌcọ so ꞌtoi ꞌmặt ꞌsướng ꞌí. Khay so ꞌmới ải ꞌmới ꞌnọng bản lắc ꞌmướng cay au căn ꞌmá kin khảu sai ꞌngai chép. Ta ꞌsứ ꞌmự ꞌnị lo ꞌsúm khỏi lo ꞌchí ꞌmí chén đảo ꞌnưng ꞌsứa ꞌpo ꞌme ải ꞌnọng lai ꞌcốn, khay ꞌí ꞌmới ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. ꞌMới ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, kin khảu kin ꞌngai ꞌnưng. ꞌLó Thuôn TV ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. ꞌLó Thuôn TV ꞌti đảy ꞌhướn ꞌchăn. ꞌLó Thuôn TV ꞌló ꞌdệt đảy lả ꞌhướn ꞌhọi ꞌnọi ꞌhại ꞌhại lo. ꞌTí ꞌnạ ꞌmới ꞌpi ꞌmới ꞌnọng ꞌmá. ꞌMới ꞌpi ꞌnọng bản ꞌhạy lảo căn ꞌnạ ꞌnớ. Pay. Hả? Chụp ảnh quá, chụp ảnh còn đi. Hay lắm. Hay chứ, pay cái chất sơn khảu tặng ải. Sơn khảu tặng. Thôi là mày. Ăn háo khong ꞌdệt ꞌmá kỉ đâu. Quá ꞌhướn dạp ăn. ꞌMá ꞌnớ, ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Ui, pha pỉ đính kơ ꞌmá, ꞌcốn pỉ ꞌlan kơ đế. Ải piêng à, ải piêng ôi. ꞌMá ꞌquá ải ơi, ꞌmá ꞌmuôn ꞌhướn máư ꞌquá. Pay lỏ ꞌquá ải piêng ꞌnọng ơi. Căn ꞌmá ꞌtẹ ꞌmá ba lỏ ꞌnọng ꞌtẹ ꞌnạ, ꞌmá tốm ꞌhướn tốm dảo. Ui, ꞌcốn chăn ꞌla máư ꞌnọ. Ê, mốt, tính mốt ꞌlan ꞌcốn chăn ꞌla kơ ꞌnê. Ôi, au căn ꞌmá ꞌquá ꞌcốn chăn ơi. Ai ꞌmá, hảo khăn đấy, ꞌpi ꞌnớ. Tắt kiếm tiền xem. À, cái bác xin đó. Ai chúng tôi xin tôi đó. Ai sinh pi 82. 82 ꞌmá ꞌpi ꞌnọng. Pi ꞌnọng. Khăn ꞌmá ꞌlẹng ꞌchẹ ꞌhêng. Bố thảo độ. Bên mình. Có tôi làng à. Cam tí thống. Khảu pay ya. ꞌMá ꞌnớ, ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, ꞌlọt ꞌhú khảu ꞌmứa ꞌnớ. Ú, ꞌpi ꞌnọng ơi. Ê mơm ê ꞌpán ꞌcọ ꞌnị ꞌnọ. Ê, sương lai sương ꞌlua ꞌháu ꞌchí ꞌnội khửn ăn báu ꞌnọi ꞌquá ꞌcốn chăn ꞌnạ máư ꞌnăng lôn phả ꞌhụ khắp ꞌcọ ꞌmí, phả ꞌhụ share ꞌcọ ꞌmí lai. Ê, ꞌpi ꞌnọng bản Í Chư ꞌcọ ꞌmá. Ê ꞌnê, ê là ꞌpi ꞌnọng bản Í Chư. Là téng Í Chư, téng pọn khảu Í Chư. Ê ꞌnạ. Téng ꞌnung sỉn sửa chăn hảư Í Chư. Ăn phả bó Í Chư ꞌhụ share ꞌnạ phả ꞌnị ꞌnọ ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Ê là ꞌmía ꞌQuáng ꞌVán TV. ꞌCốn đi nổi tiếng. Đâu ê đó là Í Hương. Phả ꞌcốn chang khắp dú ꞌnặm đau hỉ. Thế là ê đó là ꞌcốn chang khắp chang báy khắp muôn. Khắp ꞌchoi ải Doan. Khắp ꞌchoi ải săng ꞌmá đi ꞌnọ. Ê, ải ꞌhêng ꞌnọ ꞌnọ. À, ꞌpi ꞌnọng ơi, ê là ꞌchôm ꞌnưng ꞌsúm khỏi là lảu ꞌmáu khảu ím là kháo là ꞌchí pay in ta tin ta ꞌmứ căn ꞌnọ ꞌhím ta căn khắp. ꞌMứ phải tỉnh, ꞌmứ phải hí lo ꞌpi ꞌnọng ơi. Chắng ꞌcọ au căn tỏn ꞌlé ꞌlế ꞌnớ. Thế à, khỏi ꞌchí so ꞌmới ải ꞌmới ꞌnọng ꞌmá khảu ꞌvơm khảu ꞌpán ꞌnọ, khỏi ꞌchí ꞌmá sơn khảu ꞌsớ ꞌcọ ꞌnị ꞌnọ, ꞌmá nắt ꞌcọ ꞌnị. Thế ꞌnị là ꞌchí ꞌmới ải ꞌmới ꞌnọng ꞌmá kin đaư ꞌmuôn ꞌhướn máư lăng đi ꞌcọ ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌMới au à, ê ải lai phông. Ôi, au cháo MC ꞌnớ. Khăn ꞌnớ là ꞌnớ. Hảo khăn ꞌnớ là. Thế ꞌnị ꞌmới ꞌpi ꞌnọng tai bản Xí Phương, thế ꞌnớ ꞌpéng ꞌnọ. Giáo công đoàn MC ꞌnớ. ꞌMới ải lai phủ, thế ꞌnớ ꞌmưa ꞌnị ꞌtẹ au căn ꞌmá ꞌnăng ꞌnăng, sáp máư lăng đi, thế ꞌnớ ꞌmú ê ꞌmới phung ải, đuối ꞌnọ. Hăn ꞌva phả đaư đảy, ꞌmới ꞌtẹ ꞌchí ꞌmá ꞌnăng ꞌhuôm ꞌpán điêu ꞌnị ꞌvới, ꞌpứng ê ꞌmới ꞌcốn đaư ꞌvới đảy, ꞌmới lỏ ꞌlụk ꞌcọ ꞌchí au đaư cón ꞌchén ók chai. ꞌLụk ꞌcọ ꞌchí so ꞌmới ê ải lai phông, thế ꞌnớ ꞌmới ê ới kéng ꞌnọng ꞌtếng phén đin ꞌTáy ꞌháu ꞌnớ. Xin ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Khá ꞌnị khỏi ꞌcọ ꞌhọt cuối cùng đeo ꞌmá ꞌchí khảu ꞌmớm khảu ꞌpán ải ê ꞌmới. Khay ꞌló ꞌlụk ꞌcọ so ꞌmới ải ꞌmới ꞌnọng bản ꞌlặc ꞌmướng cay ꞌmá ꞌnăng ꞌhọp ôm ꞌhọp ꞌpán ới ꞌí ꞌpo ꞌme ꞌlạ đảy ꞌmới ꞌnị. Khá ꞌmá ꞌlụk ꞌchí chia sẻ khửn ꞌcốn phén đin ꞌmướng ꞌTáy ꞌháu ꞌcọ ꞌchí ꞌlé hên ꞌnọ. ꞌLụk ꞌcọ ꞌchí so phák ꞌquám hảư ải hảư ꞌếm. Phả ꞌlạ hên khẳng video đu ꞌmá ꞌmuôn ꞌmớng ꞌhướn máư ꞌnăng ꞌí Lò Thuôn phua ꞌmía ải hông thảo ꞌí Lò Thuôn TV ꞌnị. Xin ꞌnớ ꞌlụk ꞌcọ ꞌchí thay mặt ꞌmới ải ꞌmới ꞌnọng, ta ꞌsứa ꞌlạ chén đaư ꞌchí ꞌsứa ꞌpo ꞌsứa ꞌme. Ăn đaư ꞌlụk ꞌpá ꞌphắng đảy ải ꞌếm ꞌcoi ꞌphắng hảư ꞌlụk, ꞌnọng ꞌpi ꞌcoi ꞌphắng, ăn đaư báu ꞌphắng đảy ꞌcoi quái pay hảư ꞌlụk. ꞌNhá ꞌlá ꞌnhá mang ꞌlụk ꞌnớ ải ꞌếm ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng. ꞌLụk so phák ꞌquám tắc ꞌhặc ꞌcháo ꞌpo ꞌme ải ꞌếm khá ꞌnị ꞌtếng bến 11 12 ꞌchớ ꞌmự 12 căm bươn hốc. Ải ꞌếm ꞌpá căn hảo căn hăn au căn ꞌmá kin khảu sai ꞌngai chép nẳng ꞌlụk ꞌnớ ꞌpo ꞌme ải ꞌếm ꞌtếng phén đin ꞌTáy ꞌháu ꞌnớ, chao ꞌpo ꞌme ꞌnớ.